Tun tprcham sa raan Kchiir Laaika va Mkhatna Samuel maa 30. Pau buli Amalek mii rek kupsulli ral mdaduk na. Tunva David le mii tri rek ka mni kdum na nitti Ziklak thlung lamda, ungu Amalek mii rek ki Nejeb le Ziklak ral duda thut dok lamda, ungu mei yi tlar pthi lamda. Intak am snu rek le kmom kheng hol dok lamda. Mmaanni mii khat le eyau me pdainu mkheng inni hol dok lamda. Malam 3. Ungu David le mii tri rek ki inn thlun in thungta khupia mei kbung mekda. Numei in le mchanu mchapa mkheng paam su ki hol dok lamda. Ava leiji David le mii tri rek ki ong da ktet da ti trap slamda. Malam 5. David numei rek kni Jezreel ki Ahinoam le Karmel ki Nabal mei khunu Abigail ava paam su ki hol dok lamda. Ungu David ta kdung ngi mplung ya sada, mii mkheng mchanu mchapa leiji mplung provider David ta lung ngi deng yau num lamda. Pdainu David ti mma Mukpu rin pu hin rutan pasda. Malam tkiu. Ungta David ti Ahimelek chapa Abiathar hin theda, Ephod prik kturon ava arvan sin. Ungbi Abiathar ri arvan sin da. Ungta David ti Mukpu hin pau louda, ava mii rek ka chenri mo chenri mang ni mangda. Nei ik chenri lam mu phalam nik mo? Ungbi Mukpu ngi theda, Nang ngi achenri lam bi phalam tidon, kut thun ki amii rek ka tren thu pik slam nadi. Ava leiji David ti mii tri rek ka 600 tri da chenri lamda. Pdainu mii 200 a Besar ditlang pulna mun thu am sda lamda. Malam 10. Pdainu David ti mii 400 tri da mdil in chenri da, mii 200 rek ki mdil than mii at ren lei inni Besar ditlang pulna mun thu am sda lamda. Malam 11. Ungta mmaanni nomlai tha Egypt mii pselpa khat kurdut tri lamda, ungbi mmaanni David hin tri paphak lamda, ungu mmaanni thenpen le di ungta kdu thei mpen le chasit chai tuk som hin pi slamda. Ungu mma ngi ava mchak mek thungta, mnek thungta mru tangda. Mleija mni kdum na lik thu then mduk chak malei purtlo ki louda. Audilli David ti mhin pau kelda, Nang nga tuthang ni tida, tua paam kip tida? Ungbi pselnau ava ngi arthangda, Nei a Egypt mii ping, Amalek mii rek sra or ping, ni kdum phak dok ka, nei kpa ngi hava mun thu mma kthi da. Neini Kerithi mii rek Nejeb khut thut dok innu, ungu Juda mii rek, ungu Kaleb mii rek Nejeb ungta Ziklak hava lea mei ik dur thlar pthi in. Ungta David ti mhin theda, Avam kurthut bi mii rek amna tha mhai tri lap chaan so, chaan no? Ungbi pselnau ava ngi theda, Avam kurthut ta eyau ni mang adi ra rin pu pau mhai rel pik sa. Mata nei kpa hin api penle ni mang dida pau atrel pik bi, mun au thu nei tri paphak nik di. Da mama ngi mun au thu mtri paphak thungta paam kheng thu mni dare mmaanni kerjai dok slamda, chani da kerdam lamda, leija mmaanni Juda le Philistine paam thung ki dok nem puk lou slamda. Ungta ut rek tun tung da ksen chan mii rek 400 madon le uptuk ni pupjing ruirui pha thu David ti mii khimkhei sur yauda. Amalek mii rek ka mdolo do khimkhei David ti mkheng long pun le noda, numei kni rek ka pha slamda. Lindon dildon, sanu don sapa don donam kheng kunvei khadat le khat lek ta ki kurhum tippi David ti thuchida. Malam 20. David rukka don khal knem puk sil kel ram kel ut mkheng long slamda. Malam 21. Audilli David ti mii 200 rek hin mdil kinleda mamana khamsak ren ini mdil troi psang slamda. Di kang pulna Besor tu am sdalam. Hava mani David le mii chi rek kutut chi ra chet lamda ungu arvui slamda. Malam 22. Audilli David ti mii chi rek thungki plung ktrak ma msit kta mii angche hin hanta the lamda. Hava mamana mdil do troi man leyi neni tpa do khimkhei tpik mo, tpik inni me, mamana mnumei in le mnau len da alau slamsa. Dainu David ti theda, u knau rek nani anto tloman, Mukpu ngi nen mkheng tumra klok mii khut thungki long da mii do tpik sa in. Ava mlei thung va anto the in vi, krung unge kriya di rang da, ral ktu ra kset mii va msema krlang sra, kset ma mii rukva kset ma ki krlang sda, alang sda soi, mama mangi mdo phak ra tum ava apha sda so. Ungta ava nitti kupthuni David ti Israel nau rek tumra nau nonat rek le nolam rek khat tloda tuni pha thu troi lamda. Malam 26. David ti Ziklag mthlun in thungta mama do phak dona rek ava Juda ki maplap kver mii rek hin hanta theda, Mukpu kteng mii rek dona dulon jela akupur ja ina. Mana Bethel le Negeb ki Ramot ungu Jatir thungki Aroer le Simfot ungu Estemo thungki Rakal le Jerahmeel khupi rek ungu Kanan khupi thungki Horma le Borasan ungu Athak thungki ungu David le mii rek ki mthlun nan Hebron mun kheng thungki ava mmaan hin thempik slamda. Ava le mavang tuni ki Mkhatnah Samuel maa 30 prcham ina krua. Oksi laaika prcham kriak so khimkhei pan krungi suthat na ki pisan so Jisu mini. Amen.